Pijiredi hagoji gaccho docchon hagoji. Ami olonge dukke mane. Kalai turi duo, babelok. Sandal lu. Sap, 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 sap guri duo. Bekkune degor para. Kuno, bekkune duo hot pana telo demor. Dukke mane yor ham no ulle, bat pilet tar no ude. O ai, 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 ai. Te lak pelung amar, mor ekko somajje, ibeyo tara olode inni toledi thanne ai de, egala guri than. Jaro dine baganot berainei mui lak pelung tare. Te ene ene mottun mone hotte ami gaan gedong ai dijone. Jaro bidire. Iyot do hono jon nei ar. Ja, hi nang hoide dijon age ami. Te ekku mottun mone hotte gaan ekku gedung ai de. Loge taro ucche udile teyo gebo. Gebe ni ekku? No ari ni hi? No ari ni. Jai hok, te do no gebo, mui gei sunong. Mui gei sunong bai de. De. Sanne ole mui gaanno ikkunu gem. Judiyo ba dol oi, loge ekkena like, comment, loge subscribe guribette bekkunore hojoli thebo. Hitte hole mui do hono ekko singer noi. Singer noi bai de. Mo golabo olek onek hissu dol no oi pare. Karon mui ejo hono jagat gaano no gang. Loge hi nang hoide noyo najong mui. Gaan jittur gei janong, gei no janong, sittun bej aro naji no janong mui. Bai de. Tui ekbaro nachchon ni? Nachchon do bai. Sabas, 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 sabas. Oi ni? Te sanne ole mui start guribette jangor gaanno lare lare gurinei. De, de, de. Te gaanno obode Changma Tenga Banga gaan. Changma Tenga Banga gaan gem mui. Te loge iyot mor na hoide somajje te ado tali mari dibo bilinei mone gorong. Te ready age, sob somoi ado tali mari der. Te biribo ekkena hagol. De, mai do. De. Te gaanno olode Changma Tenga Banga gaan gangor mui. Te judiyo ba dol noi, karo jona no uccho, dol ole ba tomar juni monot pole loge more subscribe guri dinei, mo channel-o subscribe guri dinei bolabol dibatte hojoli. Pijiredi hagoji gaccho docchon hagoji. Nolom hole hanocche poran buko da buji. Bah, dada jane gaanno. Aro ekbar repeat. Pijiredi hagoji gaccho docchonne hagoji. Bah. Nolom hole hanocche poran buko da buji. Yo, cholibo, oye bai. Henjan pele bai. Oye, oye, oye. Te jai hok, igun olode amar Changma dumottun pocche Changma Tenga Banga gaan ai de. Ei gaanunnoi ami hi nang hoide agottun durinei, ama Changma bej guri olode bab bei ma bonune gei gei ecchon. Igun hono nabile ekkur onno ekkan noi, hintu lali maramari gaano agon do bai o. Agon do. Ei jarot age ikkunu. Ei jarot olode amar engeri rongor hoccho guri thana hana ai de. Te ami dukke mane ham no golle no pari o bai o. Te ama dada homme ai. Te olode iye guru soranne. Guru soranne, gurugun sora ecche te ikkunu. Hoibe agon ene guru? Paccho. Paccho guru agon. Ei se gurugun tar benne belle gaj haba pore gi ai de. Te ekku jen jar halle din, jar halle dinot gaj hono available no pai. Bajjo to ekka gaj se se de pore gi. Te janne iye so jar jongolot age ami ikkunu. Iyot dol dol hola gaj agon loge iyeni jarani. Ei jarot hi nang hoide? Sakkong aja on ho. Bai bagan do age yo age, loge jar age de ai de. Igun olode mo somajje un dijon. Hai do bai ekka. Hai. Jarot ecche loge bagano inni ekka guri beribongoi. Bagano inni olode hitte ja porer, phol mul gaj onek agon amar ai de. Ecche jemon jaro phol, amra gulo agon. Ecche aro hada mula hoite nanakkan phol mul mane sanne. Se paron biline babir olli prai 500 majo ugure bej olo. Ami mane sindi no jette ai bagano inni. Satte ye pottani puro pejera oye ibeni. Ejo, ejo. Iben olode Palle sora nala. Ei je Palle soragan ne, prai mane jidi loi gi, ekku ye puro deba guri thai de ai de iyen. Te iben do ekka cross gurine paro puribo, nole do uboi nei. Panit, pani hujje gele. Goda thengani bijibo. Ei mo manuchchun etton. Ejo, ejo. O, tor do den tha olo ye. Te jer iyen ekka up dokken gurinei ja pore. Amar do ibe hintu ejo ai age homme ai. Hijeni ai age. Ekdom ittun durinei, e area ittun durinei juni engiri mane ekdom ojole ojole gurinei juni godan di parile te obode. Nole uboi nei, iye, fishery banne ejo ai age. Hintu government toro, government-ottun hono ekkan mane sahajjo sombol no pang ni sanatte mane engiri agonge, juni ekka sahajjo sombol pedung. Oleng mane dole guri bani parilungun ni ai fishery bo. Te jer ami nanakkan ton patto ebong loge guloguli hebar sanye ekkan jai jokkol guriber do age amar ecche haje. Ei eben baj bonan, biret baj bon. Te bachuri agon nahi bai? Bachuri nei o. Wah. Baj bonot do haje balukkun agon baj, hintu iye mannye jo nanakkan guri don, bajchun habi don didiye. Igun jittur pare mui dole guri rokkona bekkun gurinei rai ebar sange. Ei bajchun hette ole indi bangor juni adaman shift oi. Sette ole ei bobissot mane bajchun no hebong, sette mui hub dole jottone rai ebar sang. Noi jo, mannye nanakkan ottechar guri don. Iben ole puro hama da bai. Hub gajot duri duri ja pore, na ole accident oi jebar chance age. Ha. Ghor boide thele mana. Gum jana noi to olor guri thana aide. Ekka jar jar gore ghorot theleyo. Tengari jar jongol berele ole sundor mote heganor exercise o oi loge. Heganor poj oi dode. Loge nanakkan ton pado pai. Iye lengra docchon ne? Lengra bachchon.